Walaupun ado mamak nan cilako, ciek-ciek, itu kasus tu. Nyo ndak paham jo adaik tu doh. Kalau nyo paham jo adaik, nyo ndak ka amuah manjua arato pusako doh. Ndak aratonyo tu doh. Ah, tu kasus. Lah, jadi pangulu kalau ndak batua, anyo pasti punah di nagari, ndak ado indaknyo. Tu sumpahnyo. Alun lai sumpah Quran. Kunci bagi kita orang Minang harus membacakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, baru sahnyo baradaik. Ah, tu kajinyo. Cuma malang saketek, Bu. Malang saketek, ndak di Padang Laweh, dakek-dakek iko ajo lah. Rancak paraknyo pado rumahnyo, Bu. Rumahnyo babulu, lamannyo gatian kaki. Tando induak ndak beres. Kalau kecek urang dahulu, usah maupek pado untuang, elok takadia dipakalang. Janjian ayam ka disabuang tu, bapantang disembalang. Kalau inyo ka rasaki awak, nyo dak ka lari kama-kama tu doh. Lah, salat istikharah lai namuah. Baa mangko bitu? Ambo lupo batanyo ka Pak, ka Ibu Camat. Bara parcaraian nan ado di nagari Padang Laweh ko? Nan gugat carai parampuannyo bara urang? Sabab kalau nikah kawinnyo tu dek karano rancak, dek karano gagah, ndak karano karedaan Tuhan doh, iko sabantanyo ko. Kadang-kadang ciek anak carai, kadang-kadang duo anak carai, kadang-kadang alun baranak lah carai. Sabab kalau rancak ka dipanggaan, santianglah bungo mawar, yo ndak? Kalau padusi sabantun bungo mawar tu, kutiko tampuak lai bagatah, wakatu badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, urang gatie jo jari manih, di salo sanggua balatakan. Awak dijujuang tiok ari, badan disanjuang tiok cacah. Bumi bulek, alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki. Kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua, nyampang lareh digoyak angin. Jatuah baserak ka alaman, urang tundo jo sapu lidi, baguluik masuak palambahan, badan ndak baguno lai, rancak di labuah tu namonyo. Jadi, urang padusi ko ndak buliah jadi rancak di labuah. Lai banyak nan gadih-gadih ko kan? Lai. Ya, lai banyak nan gadih-gadih. Ah, tu nyo. Amak tolong deh. Pitua Ibu Camat tadi, Agam Madani tu. Kunci dari Agam Madani itu adalah rumah tangga. Kalau gagal rumah tangga mendidik anak, Agam Madani ndak benar. Mulai rumah tangga mulainyo, Bu. Baa mangko di rumah tangga, Mak? Ah, ko contoh. Etek ambo, adiak induak ambo, balaki tahun 63. Lah sudah hitungan, siriah lah naik junjuang namonyo, timbang tarimo lah ado. Nenek ambo, bisuak urang ka pai maminang, nenek ko manyusun-nyusun siriah, balap jo kain pangayak. Basusun jo siriah ko. Sambia manyusun siriah, "Tek," dek namonyo si Ketek ko. Iyo nah, kalau di kami sabahagian ka induak ko baina. Asa katonyo, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyo bana itu asa katonyo. Urang padusi baranak ciek, alun pandai anak bajalan, badukuang ka pungguang. Ilia parak mudiak parak mancari daun kayu, induaknyo sadang sakik. Sadang pai mancari ubek ko, datang urang mangaja maimbauan. "Piak, Piak, jan kau cari juo ubek lai, amak kau lah dulunyo, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan anak di balakang sadang jadi beo, inna lo nyo, ah, mangko bainna lah urang di Batipuah sabahagian sampai kini ka induaknyo. Jadi ado sajarah. Lah. "Agau kok ka balaki, Tek, balaki ampek gai kau yo." "Dalang amak ko, aden disuruah balaki ampek." "Deh, Nak." Nan ayah anak cieknyo, Nak. Mato pitih ditambah. Mato pitih ditambah, baa lo nyo, Mak, awak di rumah bantuak ko, ah. Sabarasihan di atiak kau, suok kida rumah jo muko ko, ah. Buek paga rancak-rancak, anggak ka jo batuang atau jo batu satinggi tu ah. Sudah paga jo batu, buek satinggi tu. Tanam sadonyo nan ado nan paralu di dapua kau. Iyo bana, Bu, sampai ka daun pandan batanam dek etek ambo tu, ambo lah gadang. Lah 14 umua ambo. Itu nan Agam Madani tu, barasiahan laman rumah awak, di siko tanam iko, di siko tanam iko, sipadeh, langkueh, kunik, ruku-ruku, di suduik sakali limo kapeh, suduik siko limo puruik. Sabab mambuek randang kalau ndak pakai limo puruik, ndak ka lamak-lamak doh. Iyo ndak? Bara langkok sahari kini, Bu? Lai 3000? Limo. Duo. Kalau lai ka Pasar Padang Lua, lai lah limo, tigo, 2000 nyo. Tapi bali minyak Honda pai manjapuik, bara lo? Rato-rato 5000 tu pokok sapakan langkok ko. Kalau 4 pakan sabulan, 20.000 kan. Tatolong ndak pancari laki? Itu nan Agam Madani tu, Bu. Tambah itiak jo ayam, suok kida dibuek kandangnyo. Ayam anak baranak, induak baranak, tatolong ndak pancari laki? Apo lai awak siko? Awak di Padang Laweh ko lah biaso karajo samo. Laki karajo, bini karajo, ndak bitu? Awak ka ladang, nyo ka ladang lo. Cuma malang saketek, Bu. Malang saketek, ndak di Padang Laweh, dakek-dakek iko jo lah. Rancak paraknyo pado rumahnyo, Bu. Rumahnyo babulu, lamannyo agak tiang kaki. Tando induak-induak ndak beres. Barek tangan mancari rumpuik agak salai di parak bawangnyo tu, ayo naiko, santiang paraknyo pado laman rumahnyo. Apakah iko nan ingin kito pertahankan? Kebersihan bahagian dari iman. Berarti awak peka, ndak peka terhadap kebersihan. Itu rumah tangga. Baa rumah tangga Agam Madani ka tacapai, rumah tangga ndak selesai. Dimulailah inggo ko ka ateh lai. Kalau lah SMP atau lah SMA mana? Kalau ndak kama-kama, kau ndak ka tatolong amak ka parak jo ayah kau, barasiah-barasiahlah rumah lah. Adiak kau ka lain nan laki-laki tu, sapaga-paga dinyo. Tanam sagalonyo. Mamintak urang ka awak mangko rancak. Iyo ndak? Co nan gaek tanyo. Lai takah itu nan gaek sisuak wakatu gadih-gadih? Pasti lai, indak ado indaknyo. Urang kini lah siap saji se, makan ko lah makan instan se sadonyo. Lai aman buek jamaik? Lai. Itu nan Agam Madani tu. Makonyo, kapado manti jo pandito, jagoan pikiran masarakaik, caro badugo jo bataun, sayang ka pangkua jo tambilang, nan kareh buek ka ladang, nan bancah tanami baniah, pabanyak itiak jo ayam. Kolam ikan jo sayua mayua, ganti pamenan di alaman. Kok indak tamu nan datang bapantang pai ka kadai, di sinan iduik mangko lapang, apo dicinto lakeh sampai. Iyo tolong manolong jo laki ko, manambah mato pitih. Tapi mulai sajak dari rumah tangga. Kebersihan rumah tangga ko lah nan bahagian daripado iman, kalau mamulai Agam Madani tadi. Lai sapakaik awak tu? Ko ndak payah pidato, so buek jamaik. Jo Pak Wali, jo Pak Bupati. Nan Agam Madani tu dari rumah tanggo, ndak ado indaknyo. Bersihan lingkungan. Panjawek itu di urang saisuak mangko ado taman PKK, nan iko posyandu sagalo macam tu. Panjawek itu tu mah. Panjawek ajaran surau tu ah. Songgok kaji awak ado dah. Awak layang ka ateh saketek. Baa mengaplikasikannyo adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Beko kito sambuang, elok nagari dek nan tuo, atau elok nagari dek pangulu? Elok musajik dek tuangku? Lai koh pandai tuangku tu kini? Elok tapian dek nan mudo. Baa urainyo ciek-ciek beko kito urai. Tapi lah tarakhir, awak kaji adaik basandi syarak dulu. Lai? Yo? Lai sapakat ko? Berpuluh kali kami budayawan jo urang-urang sejarah mancari bilokah tarjadinyo adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah? Ndak basobok-sobok kasatuan paham kami sampai kini dah. Bilo tarjadinyo adaik basandi, ko secara fisik ya, ndak secara hakikat doh. Secara fisik, bilakah adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, walau kabek dapek dibukak, nan buho ndak buliah guyah? Bilo tarjadinyo? Catatan Buya Canduang, 1830 antah 1832. Tu catatan Buya Canduang. Ado catatan ciek lai basobok di urang kutipannyo, ndak lo lengkap doh. Taun 1430 sekian lo. Jadi kami adulah pandapek kami ko, ndak bisa basobok sampai kini doh. Ndak ado titik temu, bilo ko diundangkan, bilo ko di taunnyo jo tanggalnyo, ndak usah taun lah, ndak usah tanggal lah. Taun se, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, walau kabek dapek dibukak, nan buho ndak buliah guyah. Bilo ko lah adonyo? Ndak basobok di kami sampai kini. Kami tetap mamakai babarapo catatan tadi, nan tarakhir nan acok kami ceramahkan di nagari tu, catatan Buya Canduang. Sekitar taun 1830-an. Eh, 14, iyo, 1830-an. Kalau 1830-an, barati lah masuak Balando di Pulau Cingkuak. Balando masuak di Pulau Cingkuak 1821. Lah bagabuang kami jo para pakar-pakar sejarah, ndak sobok. Salah satu di antaronyo almarhum tu urang agak hebat, Mestika Zed, almarhum dosen UNP. Lah, ambo baguru, mancari adaik basandi sarak ko, dasarnyo duonyo. Sabalun itu dapek, ado dasar sabalun itu ciek lai di ambo. Untuak baguru, ambo ndak mambaco buku urang. Apo inti kito jadi urang Minang ko, Angku? Ka guru ambo di taun, sekitar taun 67. Duo kalimah sahadaik, nak. Duo kalimah sahadaik bago, Angku? Iyo harusnyo baco duo kalimah sahadaik. Harusnyo baco asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, baru sahnyo baradaik. Oh, bitu, Angku. Tamanuang mbo. Baa kok tamanuang, di urang tetap balain adaik basandi sarak ko. Nan adaik, adaik, nan agamo, agamo. Dek karano bapakai ajaran Balando. Sajak dari Singosari, nyo pacahlah kaum adaik jo kaum agamo, saking santiangnyo urang adaik, saking santiangnyo urang agamo, iko nan mandobrak Balando, akhirnyo dipacah dek Balando kaum adaik jo kaum agamo. Mako, tarjadilah percaturan antaro Haji Miskin, Haji Piobang, jo Haji Sumaniak tu, sagalo macam, ah, tu sejarahnyo. Bilo tarjadinyo, Angku? Kalau tarjadi adaik basandi sarak tu, saluruah luak nan tigo ko badialoh urang tiok nagari nak. Umpamonyo di Padang Laweh kini badialoh, marumuskan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ndak sudah doh, abih suak di Baso, di Sungai Janiah, atau di Tabek Panjang. Ah, pindah, abih suak ka Batu Taba, abih suak ka Payakumbuah. Takah itu urang dialoh, mancari kata sapakat. Bilakah adaik basandi sarak dicetuskan? Bab itu, kecek urang, kalau buliah awak mambagi, tapi ambo ndak pas deh, ya. Kalau buliah mambagi, awak baagamo lah tabagi duo je. Tak ubahnyo kaum tua jo kaum muda setelah nagari mardeka, setelah taun 60. Tak ubahnyo Muhammadiyah jo Tarbiyah kini. Kecek urang Muhammadiyah, adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quranul Karim. Urang Tarbiyah ndak amuah. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitab Allah. Iko nan bapardebatkan kaliliang nagari di luak nan tigo. Rantau ndak masuak. Kayu Tanam Bintuang Tinggi lapeh ka Padang Ujuang Karang ndak masuak. Solok Salayo Cawang Binggan ndak masuak. Sampai ka Pangkalan Lubuak Bangku ndak masuak. Baganti-ganti dialoh. Dek lah sadonyo nagari dijalani, kalualah tutua dari urang Tarbiyah. Kalau dibuek adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quranul Karim, para buya-buya, alun ustad lai, para buya-buya, mungkin akan ilang rukun iman kito ciek, lamo jo lambek, tapi pasti tu. Salah satu rukun iman adalah percaya kepada Kitab Allah. Iyo ndak? Hah? Iyo. Nan kitab Allah bara banyaknyo? Ampek. Sabalun kitab Allah apo lai? Anok mah. Ado zuhuf 100. Zuhuf nan 100 ko 60 ka Nabi Khidir, 30 ka Nabi Musa. Ado katarangan zuhuf nan 100 itu dalam Al-Quran, bah? Ado sadonyo. Kitab nan tigo tu ado siko isinyo. Walaupun wakatu itu baru sabahagian diramalkan oleh para panujum, para paramal-paramal. Carito nan awak danga. Lah, kalau duduak tu, kunci bagi kita urang Minang harus mambacakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, baru sahnyo baradaik. Ah, tu kajinyo. Sahnyo baradaik lai. Makonyo ado kawan ambo di Lubuak Basuang, di kampuang, mungkin Ibu Camaik mandanga sajarahnyo, nyo jadi penginjil, tu dicabuik haknyo dari adaik. Indikasi kaduo, kito urang Minang apo lai? Tunjuak luruih kalingkiang bakaik. Tapi jan bantuak di Jawa tahun 63. Ko dipelesetkan tahun 63 ko. Urang Minang tu tunjuak luruih kalingkiang bakaik, muluik manih ati busuak, pamuntiang dalam lipatan, panuhuak kawan sairiang, pamapeh dalam balango. Ndak itu doh. Sambilan kali mambaco tahiyat tu sahari samalam, sambayang wajib sajo. Alun tamasuak sunat masjid, sunat rawatib, sunat iko, sunat iko, sunat istikharah, sunat tahajud, sambayang malam. Jadi, kalau nyo lah sahadat, nyo pasti sambayang. Saking kafahnyo sahadat nyo lah sambayang, dek karano lah duo rukun Islam tajalani, makonyo kafahnyo lai, andaknyo tu. Baa kafah ko? Patang di sawah lah ambo caritoan, kami jo Nyiak Wali, ado babarapo urang. Ambo pulang dari ladang, dapek sabik di ambo di jalan. Dek gaek ambo nyo pakuakan ka batang pinang. Baa ko situ lo tanggai? Ndeh nak. Ndeh nak. Nan punyo awak nan ka dibawo pulang, nak, ko punyo urang. Takah itu kafahnyo para pangulu dahulu tu, tu Datuak Ambasa galanyo. Sampai kini agak sanginek sapiriang sawah alun sumbiang arato pusako dalam kaumnyo lai. Nyo bisa bertarung jo urang lain. Nyo bisa mampu berusaha di urang lain. Wakatu bujangnyo lah iyo arato pusako dipakainyo. Tapi, hak bapunyo, ganggam bauntuak. Kutiko nyo lah bagala angku, kan ado sawahnyo. Sawah Singuluang, kecek urang, Panyanang Gala, sagalo macam namonyo. Itu tu, pulang padi di sawah abuannyo ko, bah, di sawah pambujang ko, bah, kan nyo bawo ka rumah bininyo tu. Tapi padi partamo agak sakaruang ka rumah induaknyo mah. Dek ndak ado induaknyo lai, ka rumah adiaknyo. Takah itu caro urang saisuak baagamo tu, ah. Baa mangko bitu nah, gaek, ndeh, tando parang barasa ko nah. Tando arato ko bapangka, nampak di urang awak maantaan bareh ka, padi ka pangka baliak. Deh, Tuak Ambasa tu yo hebat bana, eh. Walaupun lah dibueknyo sawah untuak anaknyo. Nan padi sakaruang katiko bareh padi jolong sudah diangin, kalau dulu kan ndak jo kipeh maangin kan. Lai pandai mak-mak siko tu maangin mantok ka. Ha. Ah, sudah tareh tu akan baisian ka sumpik ndak? Kalau kini lah goni plastik, kalau dulu karuang pandan kan. Apa di pareh partamo tu ka rumah induaknyo mah. Dek induaknyo ndak ado lah wakatu tu, adiaknyo ndak ado, ka rumah adiak mah. Baru nan lain-lain untuak anaknyo. Hak bapunyo ganggam bauntuak. Kutiko anyo manganggam arato pusako, buliah untuaknyo. Takaik jo banjir nan Ibu Camaik kecekan tadi. Kalau urang saisuak pituahnyo, Bundo, Bu Camaik, mananam sabalun manabang. Kok ka manabang, nanam dulu. Ditabang surian gak tigo di parak awak, tanam gak limo dulu. Takah itu urang Minang dalam pituah adaiknyo mananam dahulu baru manabang. Kok alun manabang, alun mananam, lalu lah manabang, so lindang lah utannyo. Jadi banyak hal. Apakah cocok jo agama apa tidak? Ada. Nah, awak dudukan baliak. Supayo jaleh adaik basandi sarak. Ikuti, kan turuti parintah Allah, yo. Aco tuka jo adaik lai lah. Salah adaik ka Tuhan Allah, salah adaik ka Nabi, ka narako ndak atau ka sarugo awak? Hah? Kama pai badan ko, kok salah adaik ka Tuhan? Ka narako ndak? Ha.